Wid tid i ɣ-d-isellen, ad wen-d-nini azul akk fell-awen. Ass-a, ad nɛeddi ad wen-d-nawi yiwet n temsirt d tamaynut ɣef wayen yerzan tirawalt. Di tutlayt-nneɣ, mi ara nettaru, nettemlil yiwen ujriḍ akka d amecṭuḥ, tizdit, aṭas i iɛewqen amek i ilaq ad t-arun. Nezmer ad t-naf gar umyag d umqim awsil, gar yisem d umqim awsil, gar tenzeɣt d umqim awsil. Ass-a nekkni ad d-nawi awal mi ara yili yisem iteqqen akked umqim awsil. Isem tikwal akka deg tefyirt, nezmer ad t-naf iteddu akka iman-is, neɣ nezmer ad t-naf s tezdit lwaḥi d wawal nniḍen. Tinna tizdit d ajriḍ-nni amecṭuḥ i tettwalim. Naf d umqim awsil. Amqim awsil-ayi tura d acu-t? Nesseqdac-it akken ad d-nessenfali neɣ ad d-nesbeyyen ayla n ḥedd. Yettuɣal d amqim awsil yisem-nni, ɣef wayef i t-nettarra tizdit. Akken ad d-nessefhem ugar tamsalt-agi, mi ara d-nefk amedya isem. Ad d-nini tasarut. Tasarut-ayi di tazwara, ur ẓriɣ ara n wanwa-tt tsarut-ayi. Mazal ur neẓri ara. Amedya, ma tella tasarut, ad d-iniɣ d ayla-w. Ad aruɣ tasarut-iw. Amek ara tt-aruɣ? Ad aruɣ isem-nni, tasarut. Ata ifuk s tira, tasarut. Sin akin ad s-rreɣ tizdit. Ad aruɣ iw, tasarut-iw. Iw i tettwalim akka tura s uzeggaɣ dagi, d wayi d amqim awsil. Yettqabal-d amqim ilelli nekk. Ma nniɣ-d tasarut-is, izmer ad yili nettat, yettqabal-d, ad d-iqabel amqim ilelli nettat neɣ netta. Tasarut-is, is-nni daɣen d amqim awsil. Amek i yettwaru? Ur ilaq ara ad xedmeɣ tizdit anda i yi-yehwa kan akka-yi, tesɛa amkan-is. Dayi tasarut-nsen, d-iqabel amqim ilelli nutni, ma nella ɣer wunti, neɣ le féminin, ad d-iniɣ tasarut-nsent. Yeɛni, ad s-rnuɣ ta-nni ɣer taggara n wunti. Ma nniɣ-d tasarut-nneɣ, d-iqabel amqim ilelli nekkni. Nneɣ, wa d amqim awsil. Ttaruɣ tizdit, dagi yella yisem-nni. Isem-nni, nniɣ-d, yettwaru akken yella. Ma nniɣ tasarut-ik, neɣ tasarut-im. Kečč, neɣ kemm. Walit tura, widak-nni i d-uriɣ akk s yini azeggaɣ, widak d imqimen iwsilen, ur ttwarun ara kan akka iman-nsen, teqqnen akked waḥed yisem, akk umi neqqar s tezdit. Ma d-iniɣ tasarut-nteɣ, d asget unti, tettqabal-d amqim ilelli nekkenti. Akken ad nefhem akteṛ deg temsirt-agi, ad nɛeddi ad d-nefk kra n wawalen, u ad nerr tizdit gar-asen anda ilaq. Dagi ilaq ad aruɣ isem iman-is, u ad aruɣ amqim awsil-nni iman-is. Maca s wacu ad ten-ferqeɣ? S tezdit. Amedya, ma d-iniɣ udem-nsen, tarwa-s, tameɣra-k, asirem-iw, tudert-ik, ul-nneɣ. Dayi tura, akken ttwarun dayi, tella tuccḍa, neɣ yella leɣlaṭ. Nekkni tura, bac akken ad nesseɣti, ilaq ad nerr tizdit anda ilaq. Kunwi tzemrem ad txedmem alaɣmu-ayi, uqbel ad tɛeddim ad teẓrem tiririt. Amezwaru ad d-nini udem, ad aruɣ isem-nni, udem, tesɛa lmeɛna, sin akin ad rreɣ tizdit, menhu t wudem-ayi, ad yili nsen. Ad aruɣ udem-nsen. Tarwa-s, isem-ayi yettfakka s teɣra, s la voyelle a. Donc, dagi ad aruɣ isem-nni tarwa. Sin akin, sa, wa d amqim awsil. D yiwen n lḥerf kan, d yiwen n usekkil kan s wacu yettwaru, nniɣ-d axaṭer isem-nni ifuk s teɣra. Ma d-iniɣ tameɣra-k, kif kif, tameɣra. Ad aruɣ tizdit, ka. Daɣen wa d amqim awsil, yettuɣal-d ɣer kečč. Asirem, ad aruɣ asirem. Sin akin ad aruɣ iw, wa d amqim awsil. Yettuɣal-d ɣer umqim ilelli nekk. Tudert, tudert-ik. Tudert-ik, tudert-ik. Tuɣal-d ɣer kečč. Ul-nneɣ, ad aruɣ isem ul, mbeɛd ad aruɣ nneɣ. Ataya, d tagi tamsirt n tezdit, mi ara tt-naf gar yisem akked umqim awsil. Akken i t-id-nniɣ yezgelli, aṭas n tegnatin ideg daɣen i tt-nettaf tezdit-agi, llan widak yesɛun uguren fell-asen. Fell-as akka ɣef tezdit anda ilaq ad tt-yaru. Ad wen-d-iniɣ newweḍ-d ɣer taggara n temsirt n wass-agi. Tanemmirt i kunwi d-iqqimen almi d tura. Deg temsirin i d-iteddun, ad d-nuɣal daɣen awal ad t-id-nawi ɣef tezdit-agi d wanda ilaq ad tt-naru. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat, ar tikkelt i d-iteddun.